La EPS indígena Anas Wayuu da la bienvenida a los afiliados procedentes de la EPSI AIC. Te invitamos a ingresar a www.epsianaswayuu.com o llamando al 605 725 65 65, extensión 148, y a la línea gratuita 24 horas, 01 8000 962 780, para saber si fuiste asignado a EPSI Anas Wayuu a partir del 1 de febrero del 2025. EPSI Anas Wayuu, juntos gestionamos salud. Tü EPSIkat Anas Wayuu, jüsaküin jiakana jümaajanakana tü EPSI AIC münakat. Eere jeenajirüin jia wane'ewai jüpüla jikerolüinjanain julu'u tü kachueera, www.epsianaswayuu.com, otta juunijapa julu'umüin tü kachueerakat, 605 725 65 65, extensión 148. Otta müsia sulu'upünaa tü ounejaa maliapalasatkat, 01 8000 962 780. Süpüla jütüjaainjatüin saa'u müinka jü'itaanüle jümaa tü EPSIkat Anas Wayuu, sünainjee nüka'lia chi kashikai palajaa 1 febrero, juyakai chi. Jülüja jaa'in, soto jaa'in jiakana jümaajanakana Anas Wayuu. Jiakana otta wayakana, achajaashii wakuaippa süpüla anaa.